Inilah 105,9 FM, Gamasi, Gaya Makassar, ada di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambalu, ngapai intu mae kabaratta, Sambalu? Mari dasi-dasi, nia' jaki salewangang, empo kasaleorang, nia'ki senganne kamma nata'nguru' bambang. Nasaba' kamma biasa punna antama'mo bulang annang, pakkaramulammo tommi injo bambanga nai'. Nakana taua timoro, timoro karring. Ya punna bara', nikana bara' tinambung. Anne timoro karringmi punca'-punca' musim kemarau. Nanromo injo nakamma, tena tau nakkulle lompo kunraring, Sambalu. Nasaba' timoro, bara', bambang, dinging, sanging passare battu ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ih, tenapa nakusungke acaraya anne, nakuccarama mako sa'ring. Sambalu Gamasi, massing niaka pilangngeri, nia'ki seng sibuntulu ri allonna Arabaya. Kamma biasa punna allo Araba, se're acara nikana Baruga Sipakainga'. Iamintu dialog masalah-masalah ibadah, fikih ibadah, dan biasaya siaganga tu nipakala'biritta Deng Jinne. Sambil nitayang-tayang inne, ka kira-kira sementara dalam perjalanan, ka teraja intu nasallo iya, karena makeji poreder. Biasanya pengawalna, make pengajudan. Jadi, kita tayang belle inne sari'battanta. Na pala popporo tonga nasaba' rua Araba anne tena kusengka ri Barugaya karena sesuatu dan banyak hal. Baji'mi Sambalu, sebagai ucapan papparapa empo ri kambe ngaseng, kusaleoriki rong se're kelong. Na ia sani pappasangku punna le'baki anne kelonga, teki lampa-lampai, nasaba' nanisungkemi acaraya. Jari le'ba'na anne kelonga, silakan akkulleki a-SMS ri 0811411059. 0811411059. Kulle tongki sinampe attalipon ri 873644. Baji'mi Sambalu, se're kelong. Oh, nia'mi, nia'mi. Karena memang tena nasallo karena foreder angkawala gitu. Iya. Ka memang punna direktur marketing. Jari, alhamdulillah. Ngapai intu mae kabar kadanya? Alhamdulillah, Ustaz. Iya. Ikatte iya? Kamma biasa. Kupauangi. Iya. Bos kakana, kamma memang punna pejabat tau. Jari pejabatmi, iya, Pak, jari. Jari, kan dua Rabu ini, tapi anu ji, karena kegiatan umat. Oh, iya. Jari Rabu riolonganna iya mendampingi tim peserta STQ, iya, seleksi tilawatil Quran dan hadis ri Sidrap. Rabu berikutnya motere'mi dan, jadi, berhasil juara umum. Nitarima seng. Menerima. Nitarima seng. Nampa saingan luar batong, jadi, iya, nitarima seng. Jadi kukuta'nangi, kukana, "Anne Rabana wattua tena jana sennuna lampa?" Nakana, "Tenamo." Jadi. Karena punna lampa kita ya luar apa? Iya, ki. Jadi, punna ri kantoroka, tenamo, baik di travel atau di Basnas. Pokoknya kalau hari Rabu itu tidak boleh diganggu. Iya. Karena ada satu acara yang tidak bisa juga ditinggalkan terus-terus, iamintu Baruga Sipakainga'. Ka jai tongi, iya, talipong antama punna taena. SMS-ku kamma tong. Ngapaki, Ustaz? Kuera baji'-baji' ja. Iya. Kamma anne baju. Iya. Sinampe panampani. Iya. Nicari-carita. Iya. Pakkuta'nanna sambaluka. Iya. Nisungke rong siagang se'rea kelong. Iya. Dasi na dasi, sari'battanta sambaluta ngaseng nia'ji sanang-sanang pamai, kasaleorang. Iya. Tamangapa-apa, tana leo salibanra. Iya, iya, iya. Sambalu, salama'ki. Appilangngeri. Cinnalah pamaikku Andi, konturamang anging bolonnaku sayang. Kaigau asamera tuli nia-niaku. Heau tule andi, lepa foto tuli ni ame nyawaku. Iya. Baruga Sipakainga'. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deng Jinne, Pak Ustaz. Iya. Iya. Battu kemai inne? Battu ri Saldat ini. Iya. Saldat. Ustaz. Iya. Ada ini mau saya tanyakan Pak Ustaz. Iya, apa itu? Begini Pak Ustaz, kan kita tahu mi misalnya disuruh kita sembahyang tepat waktu, tapi ditunda-tundai? Ya, biasa juga selalu tonji ada gangguan. Terus yang lain-lainnya, misalnya ini dilarang, tapi biasa tuh nigaukang tonji? Iya, masih ada yang kerjakan. Misalnya dalam sembahyang contoh ini, misalnya kalau ada pa'buntingang. Iya, pa'buntingang. Iya. Banyak tuh acara-acaranya di situ. Anu, Pak Ustaz, pas toi mau masuk, anu, sholat. Iya. Ini misalnya minta Pak Ustaz, siapa tahu ada tips-tips atau wejangan-wejangan dari Pak Ustaz supaya lebih khusyuk dikerjakan, lebih mendekatkan diri kepadanya, dan istilahnya lebih bertakwa begitu, Ustaz. Iya. Itu pakkutanangku, Ustaz. Iya. Iya, iya. Terima kasih, Ustaz. Iya, makasih. Iya, terima kasih, Saldat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jadi selama nianggap kinjo sambayanga kebutuhan, maka selalu ada jalan untuk segera melaksanakan. Selama injo sambayang nianggap inji sebagai beban, maka selalu ada jalan untuk menghindarinya. Katena tu tayo anggappa beban. Iya. Ya. Kalau selama sholat itu masih dianggap kewajiban, selalu kita berusaha untuk cari jalan ngeles. Iya. Kamu tahu tu pajak kamu nikana kewajiban, kayak inti kamu nak kuliah ni kurang rom. Ya, tapi kalau ada kata kebutuhan, maka kita berusaha. Jadi, iya, teki pa'jari injo sambayanga beban. Karena punna nipa'jari beban, maka pasti kita selalu berusaha menghilangkan itu. Iya. Hindari tongorong dari batta lagi. Tapi kalau kebutuhan, kita berusaha. Jari kiboya injo. Anne sambayanga inakke anne parallu ri sambayanga, tei sambayanga parallu ri katte. Iya. Ikatte mantong parallu ri sambayanga. Sehingga insya Allah, nampapi intu lantama wattu passambayanganga, nganumi seng pakkasiaka. Iya. Nia'mi dinging-dinginga, dinging-dinging baji', nia'mi bentereki injo anua. Bentereki injo pakkasiaka, la sibuntulu' siagang Karaeng Allata'ala. Nasaba' anjo Karaeng Allata'ala minjo antanggongi ha'ja'na sikontu tu nipa'jaria. Iya. Sikontu rupataua. Bayangkan punna nakiokki nia' sura' battu ri wali kota. Nia' sumbangang anjo permohonan nipantama'. Iya. Ebara' 50 juta. Nia'mi SMS-na bahagian keuangan. "Pak, besok cairmi itu permohonanta. Jam 10 cair. Datangki di sini jam 10." Saya yakin jam 9 nia' minjoi. Iya, iya. Ya, ngapa natettere kamma? 50 juta la cair. Malla' bawangi terlambaki na batal. Batal. Padahal 50 ji juta. Anjo angkiokki assambayang, teai doe' 50 juta. Ansareki nappasa' allo-allo, pissiapa injo sulu' antama' anginga, ansareki paccini', ansareki pallangngere', ansareki pangngara', teai sipato'. Iya. Na punna ero'ni nawa-nawa passarena Allata'ala denjinne, anu, edede. Tena mantong alasang la bantu-bantu assambayang. Iya. Anjo punna nakke injo kunawa-nawa injo pangngaraka denjinne. Ka'de tena injo kapang pangngara'. Jaimi kapang anu bari ilalang pi nilua. Iya minjo. Kanjo lilaya, iapa nanaisseng kana nubari, nabesopi. Iya, nabesopi lila. Nabesopi. Anjo punna nabesomo lila, nu ilalammo antu ri bawaya, masa assuluki lilaya kamma tong padalle? Iya. Ilalampi. Apa pun punna ilalammo nampa nibuang? Sala sike'de' takkoa maki', ingka karena nia' pangngara'. Nampa anjo baji'na pangngara' kasi ampigang tongi bawaya. Iya. Jari sebelum antamaki langsung, "Oh, takunjungkai." Bahwa jangan buka dirimu karena anu barinne. Iya. Iya, injo bawang pangngaraka inawa, alhamdulillah, ka'de tena nakapang pangngara', infeksi minne lambunga, a'mole-mole, na sampang ilalang pi nampa nilua, na pasti dia mau tembus antama melalui jalur lidah. Iya. Jadi, itu saja luar biasa, belum pi yang lain. Jadi, punna ninawa-nawa injo kalompoanna Karaeng Allata'ala passarena ri katte, bentere' maki' assambayang. Nampa punna sambayangki', te' maki' maraengki' nawa-nawa. Nawa-nawa minjo kalompoanna Allata'ala, sukkurukku anne kodong nipa'jari se'rea tau. Nasaba' anne taua lengkapki', kulle menteng, kulle rokko, kulle su'ju', kulle mempo, kulle tahia'. Iya. Na nia' tong kodong bate pare'na Allata'ala mentengji bawang, poko'-pokoka. Nia' tong akkadangkanji bawang olo'-olo' appaka bangkenna. Nia' tong a'lamba'ji bawang ularaka. Jadi katte anne manusia yang sempurna. Iaminjo nanakana Karaeng Allahu Ta'ala, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sitojeng-tojenna nakupa'jari se'rea rupa tau siagang kajariang sanna' sukku'na. "Tsumma radadnahu asfala safilin." Na iaji ia, le'baki injo naung seng ri deraja' paling irawa dudua, sederajat asfal, illa kecuali alladzina amanu wa amilus solihat, bajika tappa'na siagang gau' bajika. "Falahum ajrun ghairu mamnun," dan seterusnya. Jadi, insya Allah khusyuk intu sambayang punna ninawa-nawa kalompoanna Karaeng Allata'ala. Iya. Iya. Begitu, Pak Esaldat. Iya. Assalamualaikum, Ustaz. Baruga Sipakainga'. Inne lakubaca nampanne ku Sungke. Sungke. Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, battu kemaeki' anne? Pak Ustaz. Iya. Oh, di kulle di Lembo. Lembo, oh, wara' di, iya, ri Beroanging. Iya, iya, iya. Tabe' di kulle. Nyata di pakkuta'nangku, sitabanga' deh, Pak. Sitabanga' assambayang, na assulu'. Iya. Sitabanga' berjamaah. Iya. Pak Ustaz. Jadi, wattunna anjo Januari, sitabanga'. Iya. Jarinna assambayang, na sekali. Iya, ru'ku'ki. Inne patanna masigi' inne yang aseng, langsung su. Iya. Iya. Tinggal itu nakke sujud langsung minta yang naik. Tena iba liang. Iya. Jadi, ya, karena kebetulan tena, jadi injo nakupakuta'nang ngapa na'lampa injo. Iya. Nah, kemudian kedua, le'ba' tonga' sambayang. Sampai ammaca bismillah, Iya. langsungi motor. Langsungi tena nasambayang. Kanangan, kanangan. Ngapa nih, ruan nih, bahas, sanggenna sama-sama nih, lakupattarangan nih, Ustaz. Tapi imang atau makmum? Imang, baleangku. Oh, tena tona najelaskangi muko kana ngapa nakulampa ri subangi? Sanggenna kamma-kamma tena kukappe, Pak. Oh, iya. Pokoknya kuboya-boya tonji, tapi sanggenna kamma-kamma nih. Iya. Iya. Tena tona le'baki kuta'nang? Iya. Tena le'baki kuta'nang? Sanggenna kamma-kamma tena kukappe. Teka malla' nakuta'nang. Ah, iya. Nah, artinna anjo, ngapa napuasa taung na uga, pas sanggenna kamma-kamma anne nia' kesempatan, alhamdulillah. Nia' kukuta'nang anjo. Iya. Iya. Terima kasih banyak nih, Pak Ustaz. Iya, iya, iya. Iya, dan ini. Iya, deh, kulle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, imam, salah satu syaratnya orang menjadi imam adalah mengetahui hukum. Ya, hukum minimal itu syarat assana sambayanga, Iya. syarat rukunna sambayanga, syarat wajibnya, siagang syarat-syarat jadi imam. Termasuk yang parallu niasseng punna gesaraki je'ne' sambayanna imanga, maka tidak boleh lanjut. Jari, ebara' sementara sambayangi na tarattu, harus berhenti imam, tapi sholat tidak berhenti. Oh. Jari, "Maliki yaumiddin." Tut. Nah, suluki. Maka dia berhenti di situ, kemudian a'lessoki mae ri kairi, dan mempersilahkan yang maju, maju satu. Jangan langsung pergi. Kemudian langsung lampa, pusing tongi tau ri boko. Apalagi punna sementara sujud. Ya, langsung lampa, pusingi tau ri boko. Padahal mestina, "Maliki yaumiddin." Nah, mantangi dia persilakan satu ke depan. Kan gesermi je'ne' sambayanna, iya. Jadi tidak apa-apa mi. Nitayangi tene maju, baleki ke belakang, baru tarik satu, satu langkah ji saja, tenanya namari pammentenganta, satu langkah. Bahasa mi katakan pantara sambayang ki, imam. Ya, begitu, nalanjutkan mi. Punna su'jukki nabatal je'ne' sambayanta, jangan langsung lari dari sujud. Assujud terus ki intu tau ri boko, sanggenna narapi wattu asara'. Tena bangung. Jari, sallo nenne imamna tena nambangung-bangung. Ya, jari, bangun pagi, Allahu Akbar, baru kasih isyarat maju menjadi imam salah satunya, salah satu memimpin, melanjutkan, tidak mengulang lagi. Ya, itu. Iya, jadi mungkin geser ki je'ne' sambayanna. Nah, tena naisseng kana apa laku jama. Nah, iya ji bawang naisseng kana tenamo kulle jari imam nakke. Langsung. Yang kedua, malaki palakkana bawang na tena pabbeangi. Sampai tena nia kulle sampeang. Jadi, maju ki nakanako, "Eh, terus ko." Jadi, injo bahayana jadi tidak sembarang jadi imam. Kamma tong punna maiki ri masigi' sambayang na nia' tu sambayang kale-kale. Ya, boleh ikut jadi imam, tapi cini'-cini' kitongi rong. Ya, jangan sampai dia tidak layak. Oh, iya. Saya ada satu kejadian di waktu, ya, di Tiga Utama di Mappanyukki. Iya. Jadi, salah satu itu, tama anu anak-anak di situ sambayangi. Le'ba'mi lohoro', kira-kira jam 2. Nasambayang lohoro'. Kale-kalenna. Anne taua tena nanganu dudu. Tassere tena naganna' dudu. Iya. Jari, nangemang mana pole le'ba' sambayang punna eroki mange mi seng. Oh. Sambayang kale-kalenna. Sikali nia' tau sengka tallu, langsung tongi mae nganu. Nampa lalang kaca nakke pa'leang balla'. Jari nampa pa'la maeng kana tege minawangi, abbuang takabere' ngasemmi. Na marranga, "Oi, oi, oi, jangki di situ, tidak normal ki." Tapi tena nalangngereki, langsung sambayang tong. Ri dallekanga naisseng tongi nia ri boko, nalompo toi saranna. Su'juki. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Wattunna roko' masih normal. Sikalinna su'ju', la su'juki naung. Ternyata rua tallu doi' seng ri koccikanna. Tu'gulungi. Su'ju'na nontu', napakandosengang gulungi. Iya. Anggulungi mae ri dallekang. Naondangi. Naondangi. Jari begitu su'ju', gulungi. Su'ju' ngaseng ri boko tallua. Iya, iya na mae naondang, nalle doe'na. La gappa doe'na, tenamo namae sambayang. Tulusu'mi lampa. Kukana, "Rewomi tu sambayang." Angngapa namae minawang? Nikana memang tege. Jadi sujud terus tommi. Kira-kira sallestayang, ya, nia'mo kapang senter-senter ki bate, lanynya' ki imanga. Ternyata mae nalle doe'na. Iya. Jadi kemungkinan geser ki je'ne' sambayanna. Iya. Jadi karena waktu Oh, asar. Iya. Asar, iya, jam 15.28 sudah, oh, iya, masuk ini. Iya. Pammoporang sambulu karena Harus lebih awal. Saya lebih awal. Insya Allah, mudah-mudahan Rabu depan sampai jam 4. Insya Allah, amin. Iya, jadi terima kasih, Ustaz, terima kasih sama ini Bapak dan Ustaz kah. Iya. Barang kamma apa, nah, selalu sehat, Iya. senantiasa banyak waktu, nah, untuk memberikan pencerahan. Iya, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.